Hello, Mising appíng kumpasudung, ngo Majuli so Noya Bazar so dung. Orokké lamkulo kato, nolu appíngké mébonam actor, ngoluk superstar Baba Doley, bík sé farm house nolum léngkanbipopé. Sé Baba Doley kaiké farm house, aru sogu gutei organicpé dégé, aríg iman né ira, orokké sé supak patu arígé, nolu tu kindagé, patu bulangkula upak poisang padung, arampil tera sula dung. Orokké nolu appíng lupopé, Ali-Aye-Lígang édé 14 February. So, appíngé sage monon suru bopé, Ali-Aye-Lígang dolung dolung lo, agík dolung lo ipé émna. Aru ebar Ali-Aye-Lígang longé do tintangko program, Saraswati Puja, aru yame mímbír lokké Valentine's, émdag gomsin. Mising Mising kopé, ngoluk Ali-Aye-Lígangém aru ebar jihetu 10 khon jila lo bondhom bitung, mane local bondho, district bondho. So, district lo da aí kangkanpé, mépola gutei Ali-Aye-Lígangém kangkanpé ilai. So, appíng lopé Ali-Aye-Lígang lok asiné salíkdung, appíng kangkanpé Ali-Aye-Lígang ipé lagidak. Orokké ngoluk Baba kai bísin luyepé, Ali-Aye-Lígang lok asiné salík. Asalíkdung ngosin takam Mising réngam nopé, apéna Ali-Aye-Lígang do appíng méposakpola aí kangkanpé Ali-Aye-Lígang dém mane palon nadopé. Odok, appíng ngoluk Assam modi sok bahirok duné Bangalore, Hyderabad, odok Delhi, mane appíng jega lo, patin kera sin aípé patí lagidakka, nguru né puinam doji polom kumnek tung soping ka. Bahirok doyíngém lutéram mapang ka. Eibar first time Hyderabad bo, Mising Society of Hyderabad, Mising Association of Hyderabad émna bulu notunpé union ako khulidung, aru bulu eibar 25 February so bulu Ali-Aye-Lígangém sin bulu Hyderabad bo first time gerpé émna bulu isadung, ngom bolok Union President Sarbeswar Mili kai bí ngom call langkai, so édém nolum lupabidung. So Hyderabad bok duné appíngém nolu Hyderabad dok jiman ngolukké Misingém bolok gíkumsula dung, nolu appíngé kangkanpé Ali-Aye-Lígang dém itoka, jate amik tani sin kala, ngoluk Ali-Aye-Lígang dém kala méporopé. So appíngém soguké lupabidung, ebar Mising Association of Hyderabad émna bulu notunpé, anupé unioném gothon gela Lígang ipé émna idung aru lédulémso pé agerém gertila duyepé, so appíng kalapé, soguké asiné salíkdung noluk Hyderabad Union lopé. Orokké Baba kaiké lédulo kai bulu dumunda, kaik aminé? Ananda ngamta. Ananda? Bora. Bora. Mipak tani ai? O, ukum okolo original? Haldibari. Haldibari? Haldibari. Orokké kai bí? Kaik aminé? Amarnath Doley. Amarnath Doley. Mane Baba kaiké bíro. Nolum kangkinsumopopé, sé Baba Doley kaiké ajin bíro. Anyoko bulu, so ajin bíro dé ipiné ngolukké Baba kai bí. Man poto kai? Du poto kai? Yamné lamara né no? Langkabong. Langkabong. Orokké sé tractor sém léngkanpopé, nolu okolai kangkipé sé tractor sém, kangki. Abín Kai dok juntu Baba Doley kaiké dungnan tractor dé. Bí sé aríg so ildungku, cinema juntu Abín Kai do lendagai. Orokké Baba Doley kai bí luldung je Abín Kai 2 dé lékon bosor so lenye émna. So soguké promotion ibidubong tractor sokki. Ngolukké aru sokki gutei Abín Kaiém hit moto. So Abín Kai 2 lékon bosor so lenyeku. Nischoi, Abín Kai 2 dé lékon bosor do lenyeku. সেইকাৰণে চোন একদম সযতনে, kangkanrupé ৰাখিছোঁ। Kapéné eibar Miro 2 dé mipoye ngolu. Miro 2 dé lenye eibar. Lenye? Miro 2 dé lenye. Aru Abín Kai 2 dém oha bosor lenmoye. Miro 2 dém appíng lékola kabi geji. Abín Kai dém appíng lékola iye. Aru Miro 2 dém, Miro dé tu এটা brand হৈ গৈছে। আৰু brand বনাব লাগিব Miro 2. আৰু brand কেতিয়া হ'ব, কেতিয়া হ'ব? ৰাইজে সহযোগ কৰিলেহে হ'ব। গতিকে ৰাইজে appíng সহযোগ paye। আৰু মিচিং Ao ৰঞ্জু মিলি mésin brand বনাব লাগিব। একদম aípakné, একদম superstar বনাব লাগিব। Mane Miro 2 lenyebonéna? Lenye, lenpaye, lenmopaye. Lenye tu? Len. Okay. So, Baba kai bí Miro 2 lenye émna ludung, jetiakon lenpaye, so appíngé toyala dulang, promotion start yebong, déddém bipong gemang, so kédinu so video ako lenye, édé video do nolu kapaye, Miro 2 dé kapé kapé lenye, nudu lenye, so kalapé, saipé. Sodiya tokké Buroli bopé ngolukké Misingé ditéko duso, ngo Mising ajon. Tar mane Mising ajon mane ngo Hyderabad, Telangana so dunggela, jitu ngo Mising ajon group lokké Mising ajon secretary dé ngo. Édéming agerém gernam légangé ngolukké Mising Hyderabad Association émnam committee ko khulil dula, édé committee dok daitto bar dém pala, silo ngoluk taniém makolo gíla, sédé Hyderabad, Telangana, Khairatabad area so ngoluk Mising ajoném ríksula, sé ajoném ríksula ngoluk silo regamém léngkansudo. Hello, Mising ajon. Ngo Hyderabad modi sokké ludung, Sarbeswar Mili ngo aminé. Mising Association of Hyderabad tok Union President ngo. Orokké takam Hyderabad sok duné ngok Mising bíro bírmang ngok ajoném. Ngo kumbo kumla kumpadung je, ngolu apéné 25 February 2024 do ngolukké Mising Ali-Aye-Lígang. Ngolukké Mising aíké dírbíko ngolu so dirlakko léngkanpé médung, so Hyderabad among so Hitech City area ngolu. So, okolai séko Mising bíro bírmang ko Hyderabad so séko suke কোনে থাকিলেও, appíng ngolukké Mising Association of Hyderabad so সহযোগিতা কৰিবা émna ngo kumbo kumla kumpadung, ngolukké bíro bírmang diko ruji. Ngoluk aík légang mépa lagiye, ngoluk Mising agom légang lenpa lagiye, ngoluk Mising dírbí légang lenpa lagiye, Mising agom légang lenpa lagiye. Ngoluk appíng lékopé jai Mising réngam írroi, Mising dírbí írroi émna. So, please, ngo kumbo kumla kumpadung, last, ngo request কৰিছোঁ ngokké Mising bíro bírmangém, appíng rélakpé lentok, Mising réngam írroi.